Hang isaw haw, ci Ulaw ku ngangan aku. Ci Ulaw Lalapa han ku ngangan aku. Tatenga' sa, nay Sakul kaku lecuhen, i Cilibuhay hananay nu Sakul, tiza kaku lecuhen. Kapatayan ni ina aku sa, 2 a mihca ku mihcaan aku kapatayan tu nu ina sa, katuud kami kiyami haw a malakaka sa. Tatenga', u cima satu ku midiputay sa kuynian u wama nu maku haw. Tatenga' tayni kiya izaw i Hupu haw ci ama aku sa, ta makatepa kiya izaw tu saacawaan a tatayna, siacawa sa itini i Hupu ciniza. 2 ku mihca aku itawya. Namahiza satu sa, itini tu kaku balaki itini i Hupu. U mihcaan aku ayza sa, u nilecuhan aku sa, 18 a mihcaan, 18年 kaku. Sausi satu mihcaan sa, 95 i. 換算是95歲。 95, matineng tu haw? 95。 Tu namahiza satu sa, itini tu kaku balaki i. Balaki satu kaku, katukuhan tu sapicudad sa, micudad sa kaku itini i Hupu. Makatukuh i enemay a mihcaan nu nipicudad aku itini i Hupu. Ta mapahezek tu kuyza sa, ta i luma' satu kaku i, ta maluk kami itini, silaku kami itini Sazisiya hananay kya laku i mahiza henay i Sumamad, malahikuziw tu ayza kiyami kya lakulakuan. Namisucugiw sa, maluk tu kaku, ta sinmung kaku a maluk itini, makatukuh kaku i 16 ku mihca. Tu namahiza sa makatukuh tu 16 a mihca sa, ta misigang kaku a malahitay. Ta malahitay kaku i haysin nu Dipun. Ta maala aku kiya nipiseking i nikalahitay aku i haysin sa. Malahaysin kaku, 16 ku mihcaan aku itawya. Ta malahitay tu kaku i nu Dipun, cacay a mihca kya ku nikalahitay aku, ta mademec ku Dipun kiyami haw, ta ahica nasa taluma', naitini kami i Takaw, i Kaw-siong, kaku mikungling malahitay, caay henay kaku pilais. Wawa henay itawya, 16 kiyami ku mihcaan itawya. Namahiza cacay a mihcaan ku nipikungling aku i Kaw-siong sa, ta taluma', ta mademec ku Dipun ta taluma'. Tu namahiza sa, 18 ku mihcaan aku itawya a taluma' sa, itini satu kaku sinmung maluk i. Ta katukuh sa kaku 20 ku mihcaan sa, ta izaw ku maydihay takuwan a tatayna sa, siacawa kaku. 20 ku mihcaan aku, 18 ku mihcaan nu acawa aku itawya, ta malaacawa tu kami. Tu namahiza sa, cacay a mihcaan hakiya, cacay a mihcaan izaw ku pangkiw, ta sibili tu ciniza, ta siwawa ci Dihangan. Siwawa tu cacay u kaka nuyni. U kaka nuyni sa i lutungay henay, 8 a bulad tu kiya miliyas tu kuyza, milaliw tu. U sakatusa kuyni i. Siwawa satu kami sa, ku aenem nu milaliway, lalima tu ayza kuynian u ayza. Uynian tu ku sakakaay i. Mahiniay ku kasausi sakay takuwan, hinisananay ku nikauzip aku i. Tu namahiza sa, yu tebanteban nu nikauzip aku itawya sa, kakaluk satu kita kiya haw sa, sikatalan kiyami haw, papikan ku nu wawa, asawni madebay i katalan kiya. Alesan tu ku nikaluk. A, uyni u Taywan sa kuli sananay sa kya mauzip tu. Wawa sa namicudad sa taluma' sa, sademiad sa midang ku nu wawa nu tau. U mita han tu wawa taluma' namicudad, papikan kyami haw. Ani madebay i katalan sa, namapiking tu ci Dihang, namadebay i katalan sa. Namahiza sa, sayca naca kunikaluk satu kaku, ngay tu sa ku nipikuli satu, kuli satu kaku. Ya nipikuli aku saayaway sa, anu icawa ku mitakusay tuni u kawaw sa, kilul sanay kaku i, nayi' henay ku tatenga'ay ku kakulian. Tu namahiza sa, caay kapah anu mahini kuyni u kawaw satu kaku sa. Tu namahiza sa, sasuwalen aku ku cabay aku, amikuli aca kaku itini i mato han tu nu maku i mato, matineng kamu, matineng tu? Mato hananay i minato, miseking kami tu amikuli itini i mato sa, maala kaku i sa. Itini satu kaku sanay tu kaku i mato mikuli. Hiza sanay kuli, tu tabalaki satu kuni kaku itini amikuli i minato. Mahiza kina kawaw aku tu sakay tini i lalabu nu luma'. Hatiza kina kamu aku palita i tamuwan. U nu kisu tu ama kyami haw? Haw, lalima ku wawa isu sa, balaki tu amin, u tapangtapang tu amin ku wawa isu ayza sa. Namahicaay pahabayan isu? Haw kya u malatapang amin ku wawa isu sa, maydih kami a mitengil isaw. Tuni. Ay, sa sanay ku nanu. Hicaen misu mipahabay kuni u wawa, sitangahtangah u tapang amin sa kami? Sakamuen umay. Wyza? U wawa isu kyami haw, sitangahay amin, sipunuay amin. A hicaen isu pahabay kya mailay amin ku wawa isu sa kami, maydih kami mitengil. Ha, umay si, sakamu kuniyan u ya. U mahiniay u nikatapabaw nu sa, caay katineng tu inay. U nisalangan aku mitulun tu nu pauzipay itini i kamisama. A umaan sa, caay katineng tu, diput sanay kaku i. Tuynian u sakatapabaw nu wawa sa, matineng haw kaku? Baw, mahiniay amin kuni wawa, caay katineng. Hiza sanay kaku mituul tuni u pauzipay i, hatini ku sausi aku. Amatineng haw kaku tu nu Hulam? Uman nu Hulam, nu Lipun sa, amatineng haw mitengil kuheni? Ama haw, natiza kamu itini Sakul kyami haw? Mabulaw itini haw sa? Mahicaay kina Hupu sa, u niliwliw nu Hupu isaw? Namahicaay i ayaw kasumamadan? Na Hupu i sumamad sa, tatenga' matada u mahiza u macebalay nu hana kina Hupu i. U mahizanay, maluk ku kyami haw, i luma' namin kuni wawa kyami haw. Manamuh ku icuwacuwaay a niyazu' tina Hupu hananay. Manay tabaki ku ngangan nina Hupu i sumamad. Sa, katuud aca kuni masakapahay, katuud aca ku kaying nina Hupu. I sumamad sa tadasinganganay kina Hupu i sumamad. Ayza satu sa nayi' tu, mikuli tu amin i batad kyami sa, nayi' tu ku tademaw sa, babalaki satu ku i luma'ay. Nayi' tu, caay tu kaazih nu icuwacuwaay a niyazu' kina Hupu ayza. I sumamad sa, u adihan nu icuwacuwaay a niyazu' kina Hupu hananay. Haw sa? U canan ku kawaw nu hiya nu Hupu i ayaw? U canan ku sakauzip nu tademaw i tini Hupu? U nikaluk i, u nikaluk ku sakauzip nina Hupu. Uyni u adidi' henay kisu ama haw sa, u canan ku balakas namu hani? Adidi' henay kisu kiyami haw? Ya caay henay kasiacawa kisu, u canan ku balakas namu? Mahicaay ku balakas namu? Mihalay misalama hananay i saw, u canan ku balakas namu? U selal aku yu mahiza sa, nawalu kami u sining, tatenga' u tatengilan tu nu niyazu' kami a u sining. Wawalu ku kami u tatengilan nu niyazu' kakapah ku nikalecabaycabay niyam wawalu sa. Uyniyan u sakalimulak nu niyazu' sa, wami tu ku tatudungan nu niyazu' yu mahizaay. Uyni sa tu u lalikid i ayaw kasumamad, u lalikid nu Hupu i saw sa. U lalikid nu Hupu i ayaw sa, mahicaay ku nu masaselaselalay i saw? Maydih kami a mitengil. U na lalikid i saw nu Hupu mahicaay i ayaw? Aw, malecad tu amin ku lalikid nu niyazu', anu kalalikidan tu sa lalikid sa i, mahizaay sa, anu mahica ku lalikid nu payniyazu' malecaday tu. Caay kasazuma, malecad tu ku lalikid. Uyniyan u masaselaselalay sananay izaw tu haw? Masaselal nu niyazu' i saw. Mahini malalikid sa, mahini u masaselaselalay ku misakakawaway tu kawaw tu nu hiya i saw nu niyazu'. Izaw haw ku masaselalay haw? Izaw ku sakakaay niyam u Matabuk hananay. U Alabangas tu kami, Matabuk ku kaka niyam, uyza ku mamilimut i tamiyan i sumamad, mamilimut tu niyazu', u Matabuk ku saayaway. Matineng henay tiya nganganay niza? Matabuk, u Alabangas, u canan tu? Katinengan aku ayza, caay tu simsim kiyami haw sa. Katinengan aku sa uyni kaka nu Matabuk hananay sa, Alabangas kami sa, Aladiwas tu ku saba niyam, mahini ku sausi. Izaw tu ku masaselaselalay haw? Hatini tu ku katinengan aku i, caay tu pisausi kiyami haw tu. Uyni sa tu. Kapawanan tu amin.